Way to the DJ table here. They can use the microphone to make those speeches for us here this evening. Rê năm nê ƀoi khôi mơ. Bơ geh nơh rŏng tap lay. Yơi. Ngai bar pa. Siplah ngai tai. Hello everyone. Mpeh, mpeh i bơ băng mơ tê. Ăn plang, ntênh hăn phải. 오셔서 감사하고 이렇게 축하해 주시고 이게 다 와주셔서 감사합니다. All right, at this time, we're actually going to cut the cake. We won't cut the cake. We'll let the bride and groom do that. We will watch them, cheer them on. And so invite David Reese. Pai bun, ta ngai tâm tang, brother. Time of cutting it. Commander ai hom. Khek kơ brah sai. Lah banh đó, banh khek rồi. So starting at tables 1 through 3. Camera cơ. Bơ, hăn ngul, plăp, plăp. Bơ. Release for dinner. A lot of good food out there. I just had some myself, actually, didn't say that. So hope you enjoy your dinner. Tay lên tam phải nhắn ôi nhỏ. Bye bye, bye bye, bye bye.